Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Татьяна Конюкова. Видзӧтам, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Бур погоддякӧт мунісӧ и волькыт туйез. Юрлинса понда шогӧн лоис челядь садӧдз туй. Ыджыт ваэз кежӧ колӧ лӧсьӧтчыны ӧнісянь ни. Кытшӧм прогноззэз керӧны локтан тӧв да тулыс кежӧ. Автолюбителлез вуджӧны тӧвся режим вылӧ. Водителлез кутчисисӧ кӧмӧтны ассиныс транспорт тӧвся шинаэзӧ. «Дорожнӧй пристав» куталіс должниккезӧс Кудымкарын. ГИБДД-ись сотрудниккез ӧтлаын судебнӧй приставвезкӧт чулӧтісӧ рейд. Лада Гранта, 793. Понял. Лада Гранта, 793. Должник йылісь сообщеннё локтӧ рация вылӧ. «Дорожнӧй приставлӧн» мобильнӧй комплекс висьталӧ должниккез йылісь даннӧйезлӧн база пырйӧт. И отсалӧ нысянь ӧктыны миллионнэз. Эта рейд коста куталӧм водителлезлӧн ӧтласа долг кайис 600 тысячася унажык вылӧ. Мукӧдыс должниккез коласісь вештісисӧ сразу. Кинкӧ кӧсйис пӧднавны долггез сёрӧнжык. Аппаратно-программный комплекс «Дорожный пристав» позволяет в автоматическом режиме на основе технологии распознавания регистрационных знаков транспортных средств проверять номера проезжающих автомашин и в совокупности с данными об их владельцах по базе данных должников службы судебных приставов. Если обнаруживается, что владелец той или иной машины имеет задолженность, система сигнализирует об этом звуковым сигналом и выводит данные должника на экран монитора. После чего судебные приставы прямо на месте взыскивают с водителя задолженность или накладывают арест на его имущество, в том числе и на транспортное средство, если это позволяет сумма задолженности. «Дорожнӧй пристав» уджалӧ быдсӧн Пермскӧй край пасьта, но водителлез панталӧны сійӧ дзик ӧшӧмӧсь. Некин оз видзчись, что туй вылын пондасӧ тшӧктыны пӧднавны ыджыт долггез. Медбы ю эз пет береггезісь да эз чужты нем умӧльсӧ, карын чулӧтӧны противопаводковӧй мероприятиеэз. Кува ю вылісь гидротехническӧй сооружение долженӧсь капитальнӧя ремонтируйтны. Эта кад кежӧ пруд весӧтісӧ, дамба крепитісӧ. Ӧні Кудымкарын мунӧны противопаводковӧй уджжез. На основном сбросе ГТС мы очистили полностью от мусора, тот, который у нас летом приплыл при паводке. Очистили полностью и выполнили работы по проходу транзитных вод через саму ГТС. Значит, все трубы вычищены, соответственно, и перед ледозащитой убрано порядка 40 кубов древесины. Значит, все это нам дает надежду о том, что все транзитные воды, которые пойдут с Кувинского пруда, это с реки, по реке Кува, которые идут, они у нас беспрепятственно пройдут через ГТС. Значит, у нас там не будет никакой задержки, у нас там не будет никакого опасения того, что каким-то образом вода будет, скажем, накапливаться и волной идти на нижний бьеф и, соответственно, в речку Иньва. Паводковӧй зонаись оліссезӧс дорйасӧ ыджыт ваэзсянь ас кадӧ керӧм ремонттэз. Пруд вылісь ГТС-лӧн умӧль техническӧй состояние мыччаліс ни, кытшӧм ущерб вермасӧ вайны тулысӧн ыджыт ваэз. Реконструкция да гидротехническӧй сооружениеэзлӧн капитальнӧй ремонт Пермскӧй крайын пасйӧм кыдз важнӧй мероприятие. Уджжез субсидируйтчӧны. Кудымкарын Кува юлісь русло проверитасӧ специалисттэз. Кар администрация пондас примитны объект ноябрь медодзза лунӧ. ГТС-лісь капитальнӧй ремонт кӧсйӧны чулӧтны одзлань. Пондӧтӧм уджжез планируйтӧны помавны локтан годӧ. В январе следующего года будет также заседать противопаводковая комиссия, и в марте месяце мы уже будем конкретно знать, какая у нас будет ситуация, и определять, какие средства и силы нам понадобятся для того, чтобы предотвратить возможные последствия и как можно меньше чтобы было материального ущерба. На следующий год мы планируем запустить пляж, то бишь организовать отдых у воды. Разсьӧм туйез сьӧрті юасьӧм кыдзи пыр лоӧ шогӧн быдӧс понда. Мыля Юрла посад шӧрись туй вылӧт ай-мам оз вермӧ вайӧтны пиэзӧс челядь садӧдз, эта юасьӧмын бӧрйисис миян съёмочнӧй группа. Каждое утро и каждый вечер приезжает около 100 машин. Юрлаись Коммунальная улица вылӧт машинаэз пондісӧ уна ветлыны сы бӧрсянь, кыдз осьтісӧ челядь сад. Но, кыдз шуӧ Александр Мелехин, туйыс сэтшӧм ыджыт движеннё кежӧ эз вӧв готов. Эстӧн туйыс векнит, и сія разсис. Произошёл размыв, и, как видите, двум машинам не разъехаться. Кыдз шуӧны посадісь оліссез, векнит туй вылын пондісӧ шогмыны ДТП-эз. Вӧлісӧ случайез, кӧр машинаэз лэдзчисьлісӧ аркмӧм гӧпас. Эвакуатор меня достали из этой канавы. Повреждена была у меня дверь и, получается, зеркало с левой стороны. Дети, конечно, не могут забыть этот инцидент. Они постоянно говорят: «Мама, помнишь, как мы в эту канаву с тобой упали?» Туй, кӧда вайӧтӧ челядь сад дынӧ, гравийнӧй. Мунны сы вылӧ туйӧ, но кык машина оз тӧрӧ. Кык год сьӧрна ни корӧны лӧсьӧтны сійӧ, но ӧнӧдз нем абу керӧм. Ас бӧрсянь уджаліссез нем эз дзимлялӧ, асьсӧ туйсӧ эз волькӧтӧ, и сійӧн ӧні туй вылын омӧн нять, кыті не машинаӧн, не подӧн мунны оз позь. И в октябре месяце они вот такую грязину нам намесили. Районнӧй администрацияын шуӧны, мый эта туйыс поселеннёлӧн администрация баланс вылын. Ачыс поселеннёыс объединеннё бӧрсянь июль месяцсянь абу, а быдӧс сылӧн полномочиеэс вуджасӧ районлӧн власттес дынӧ дзик год помын. Улица Коммунальная, улица 50 лет Победы и соединение с улицей Кувинской у нас поставлено уже на сегодняшний момент на ремонт 2020 года. Данный микрорайон полностью будет так же, как и новые улицы, в щебне. Коммунальнӧй улица ремонт коста думайтӧны паськӧтны и керны сы вылын кык визь. Кыдз шуӧ Александр Мелехин, главнӧйыс сыын, мед быдӧс кӧсйӧммес вӧлісӧ пыртӧмӧсь оланӧ. Эд кывзӧны не ӧтік год сьӧрна ни, а ӧнӧдз нем абу керӧм. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Усть-Онолваись инька понда ыджыт ваэз виччисьтӧг локтісӧ арын. Сы постройкаэзӧ матісь шор пырис сы бӧрсянь, кӧр округись юраліссез аркмӧтісӧ татӧн пожарнӧй водоём. У нас пошёл грибок. Уже убирали его, но он, видите, по новой идёт. Быдӧс эта вазьӧ мувья, джоджулас ваыс ӧнӧдз и мукӧдпыр пырӧ. Галина Калинина понда ыджыт ваэс локтісӧ арнас, и кыдз шуӧ инька, эта явленнёыс абу временнӧй. Керкукӧт ордчӧн визывтісь шор петіс аслас береггезісь сы бӧрсянь, кыдз керисӧ пожарнӧй водоём. Здесь должно было быть сухо, но вода поднялась более чем на метр. Карчйӧрыс нюрсяліс, ваыс пырис гаражӧ, вӧтіс туй, кӧда вылӧт ӧні мунны нельки оз позь. Стало болото здесь, а не территория. Здесь ходили в тапочках, а теперь скоро будем в болотниках. Тӧв кежӧ керӧм заготовкаэс, карчсӧ колӧ видзны керкуын, сідз кыдз джоджулын уль. Одззася Маратовскӧй поселеннёлӧн администрацияись чиновниккес пӧдналісӧ шорсӧ улынжык теченнё кузя. Ас кӧть сералӧны, мый горе-чиновник мӧдіс ӧтдруг вийны кык кӧчӧс: и дамбасӧ керисӧ, и мусорнӧй реформа сьӧрті предписаннёэс дзимлялісӧ, сувтӧтісӧ медодзза контейнеррес да эшӧ и ёгӧн. Отирлӧн корӧм вылӧ, мед кӧть кыдзкӧ вежны аркмӧм ситуациясӧ, ответитісӧ отказӧн. Сельский совет, пожарный водоём какой-то, судом присудено. Тронете — посадим, а оно всё топит и топит. Территорияэз ӧтлаӧтӧм бӧрын отир мунісӧ районнӧй власттез дынӧ. Нія шуны эта гӧпсӧ пожарнӧй водоёмӧн эз вермӧ, но и дзимлявны оз вермӧ. Абу эта вылӧ полномочиеэз, сідз кыдз мунӧ сельскӧй поселеннёэзлӧн ликвидация сьӧрті процесс. Позьӧ адззыны дзик временнӧй решеннё. Хоть что делай, лишь бы население не страдало. В рамках подготовки к паводку мы там выкопаем траншею, отведём эту воду в сторону, тем самым и приусадебный участок осушим. Локтан год вылын и гӧпсӧ, и дамбасӧ планируйтӧны дзимлявны и керны пожарнӧй водоёмсӧ сэтшӧмӧн, мед сія отсаліс отирыслӧ, а эз мешайт. Этна моггез вылӧ пондас ковны адззыны сьӧм. Галина Калинина понда жӧ главнӧйыс лоӧ сія, мед карчйӧрыс кӧс вӧлі, эд лунісь лун ваыс лоӧ сё унажык и унажык. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Локтіс кад вежны гожся резина тӧвся вылӧ. Медбы не пантавны жестянщиклісь лун, ГИБДД корӧ водителлезӧс не виччисьны туй вылын йы и кыскыны кад. Медодзза кынтӧммез бӧрсянь водителлес пондӧтчисӧ сувтӧтны тӧвся резина. Автовладелеццес понда лӧсьӧтӧмӧсь сроккез: закон сьӧрті декабрьсянь мартӧдз машинаэз долженӧсь ветлӧтны тӧвся шинаэз вылын. Лучше поменять колёса, чтобы для безопасности себя и пассажиров было важно. И также, как бы, в городе ездишь, оно как бы безопаснее всего лишь будет. Шиномонтажжезын очереддез оз и бырсьывлӧ, эта кадӧ самӧй ажиотаж. Уна водителлез вайӧны покрышкаэз сьӧраныс и вежӧны гожумся резина автосервисын. Сідз, шуӧны, безопаснӧйжык. Леонид Быков жӧ керӧ быдӧс уджсӧ гортын. Ассис «копеечкасӧ» донтӧ, эд кӧркӧ сія унаэз понда вӧлі ыджыт мечта. Тӧв кежӧ машина быдсӧн готов ни. Ниже +5 уже надо переобуваться, потому что резина зимняя, во-первых, она мягче и зацепление лучше. Летняя резина жёсткая, так что зимой она не идёт. Бывают часто аварии. Госавтоинспекция ӧні синйӧ, кыдз водителлес готовӧсь минусовӧй температура кежӧ, и уськӧтӧ тӧдвылӧ безопасность сьӧрті правилоэз. Особенно внимательными в этот период на дороге должны быть начинающие водители, так как именно они чаще попадают в ДТП при смене сезонов. С наступлением холодов и после первого снега, как показывает практика, на дорогах резко увеличивается число мелких аварий, часть которых происходит именно по причине бесхозяйственности автовладельцев, которые вовремя не сменили летнюю резину. Об осторожности не стоит забывать и пешеходам. Из-за сокращения светового дня, осадков, тумана и гололёда снижается видимость на дорогах. Для того чтобы водители их замечали, пешеходам необходимо использовать световозвращающие элементы. Ходить нужно только по тротуарам, а переходить дорогу по пешеходным переходам, только заранее убедившись в безопасности перехода. Не только аскадӧ сувтӧтӧм тӧвся резина, но и туйезлӧн бур состояннё чинтас аварийность да керас безопаснӧйӧн ветлӧтӧм. Карись туйез понда 150 куб пескосолянӧй смесь заптіс коммунальнӧй предприятие декабрӧдз. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Октябрь помын пӧрйӧтчӧ тӧдчана дата, тыра шогӧн да зубытӧн. Политическӧй репрессияэз увтӧ шедӧм отир йылісь казьтылӧм мескылісӧ и Кудымкарын. Копытов Яков Николаевич, служащий, приговорен 22 октября 37 года к высшей мере наказания с конфискацией имущества. Ему было 67 лет. Эна да эшӧ уна мӧдік ниммез вӧлісӧ лыддьӧтӧмӧсь ӧксьӧммес коласын. Быдсӧн Россия пасьта октябрьлӧн медбӧрья луннэзӧ уськӧтӧны тӧд вылӧ нійӧ, кин шедіс политическӧй репрессияэз увтӧ. Эта сьӧкыт годдэс коста Коми округись репрессия, расстрел или ссылка увтӧ шедісӧ 800 гӧгӧр морт. Быдӧссӧ эта кад коста репрессируйтӧммезӧн позьӧ лыддьыны 2500 гӧгӧр мортӧс. В Кудымкаре, как и по всей стране, и даже во многих странах мира проводится акция «Возвращение имен». В Коми округе эта акция проводится третий год. В те года читали фамилии репрессированных города Кудымкара, Кудымкарского района, Юсьвинского. В прошлом году мы начали читать имена жителей Юрлинского района. Вот, и сегодня постараемся дойти до Кочева. Велӧтіссез коласын куимӧтпыр чулаліс «Восхождение» нима вермасьӧм. Таво вӧлі сетӧм заявкаэзлӧн рекорднӧй количество. Кыдз чулалісӧ уроккез, видзӧтӧ одзлань. Сизим годӧн одзжык велӧтчан стандарттэзӧ вӧлі пыртӧм виль предмет — «Основы православной культуры». Ӧні эта модуль сьӧрті велӧтчӧны быд школаын. Уроккез вылын баитӧны колана темаэз вылӧ: горт радейтӧм да дорйӧм йылісь, добро да зло, а сідзжӧ мӧдік темаэз вылӧ. Ассяма предмет нельки петкӧтісӧ вермасьӧм вылӧ. Уже стало традицией проводить очень хороший конкурс «Восхождение». И проходит он на территории Верх-Иньвенской школы Кудымкарского муниципального района. Данное мероприятие, оно имеет особый статус в конкурсе «Учитель года». Это мероприятие, которое подчеркивает именно духовность, как мы воспитываем наших детей. Конкурс сулаліс кык торись. Медодззаын, заочнӧй турын, коліс гижны эссе «Великая Победа. Наследие. Наследники» тема вылӧ, а сідзжӧ аркмӧтны методическӧй материаллэз. 37 конкурсантісь очнӧй турӧ бӧрйисӧ 11-ӧс. Нія и петісӧ асланыс разработкаэзӧн челядь да жюри одзӧ. Я работаю по модулю «Основы православной культуры». Модуль очень интересный. И вот я решила поучаствовать. Какой урок, какая тема у вас была? Урок по основам православной культуры. Тема «Защита Отечества». Считаю, это очень на сегодняшний день тема важная. Детям много очень было нового, интересно. Было много сложного материала, но я думаю, что когда дети сталкиваются со сложностями, тогда они растут, увеличивают свой багаж знаний. Основы православной культуры изучаются только по желанию родителей. Родители могут выбрать любой модуль. Если они атеисты, для таких детей есть модуль «Светская этика», это не возбраняется, выбор за родителями. Вермасьӧм вылісь позис адззывны быдкодь возраста челядькӧт занятиеэз, а сідзжӧ родительскӧй собраниеэз. Эта понда велӧтіссес бӧрйисӧ быдкодь темаэз: история георгиевской ленточки, совесть и раскаяние, героизмкӧт да терроризмкӧт йитӧм темаэз да мӧдікӧсь. Быд велӧтісь пыртіс аслас урок вылӧ быдкодь приёммез да методдэз, кӧдна отсалісӧ паськыта да пыдына осьтны уроклісь пытшкӧс. В этом году заявок было рекордное количество, расширилась география. И мы надеемся, что конкурс будет развиваться и в дальнейшем, что послужит хорошим примером для учителей Пермского края. Тематика разнообразна. Там есть нравственные вопросы по произведениям, допустим, Зеленина. Есть история георгиевской ленточки. Есть занятия с дошколятами о том, что такое добро, как отличить добро и зло, и подобные уроки. Кыдз шуӧны велӧтіссес, челядь бытшӧма отсалісӧ уроккез вылын. Сійӧн быдӧс думайтӧмыс да лӧсьӧтӧмыс шогмис. Быд номинацияын петісӧ вермиссез. Светлана Бедина босьтіс медодзза места дошкольнӧй образование сьӧрті номинацияын, Татьяна Нечаева — начальнӧй классэзын, а Татьяна Давыдова лоис шӧрӧт классэзын вермисьӧн. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Пӧрись морттэзлӧ козьналӧм месяц помасис арся вежалунӧн. Ретро-рыт чулӧтісӧ визыв инькаэз. Татьяна Щербинина оз лыддьы ассис годдэс. Сія пыр активнӧй, творческӧй котыр коласын гажӧтчӧ да олӧ тыра оланӧн. Кадтор, кӧда вӧлі козьналӧм пӧрись инькаэзлӧ, Кудымкарын помасис арся балӧн. Вермас мортыс вӧвны и в 30 лет пӧрисьӧн, и в 60 лет томӧн. Самое главное, кыдз сія овӧ. Мийӧ и сьывимӧ, и йӧктімӧ, картошкасӧ убирайтімӧ. Мийӧ поваррезӧн уджаимӧ подругакӧт, Галяыскӧт. Весёлӧй отир миян поколениеыс. И то, что гожумыс таво и зэра, но ась зэра, значит, сэтшӧм ковӧ, урожайыс быдӧс бура быдмис. Морковьыс менам сколько таво ведер, 45 ведер таво морковьыс. А раньше ещё больше вӧвывис, потому что ме садита 16 пакетов морковьсӧ. Эта лунӧ залын ӧксисӧ уна мывкыд морттэз. Вежалунлӧн программаӧ пырисӧ художественнӧй самодеятельность сьӧрті номеррез, орсаннэз, конкурссэз и арся сьыланкыввезлӧн мотиввез сьӧрті дискотека. Пӧрись морттэзлӧн месяц помасис поздравлениеэзӧн да тырдозӧн.